Bundì, incö a l'è el 30 de marz, a l'è venerdì, Venerdì Sant, donca un dì de dolur, un dì de silenzi, e l'è el dì de la Passion del Signur, per nün che ghe credum. E mi, però, in del silenzi, in del desert, u fà un gir in bicicleta, sunt andà a Lod. Infati, sunt dré a fà un video a Lod. E sunt apena vegnü föra del Dom, sunt in piazza del Dom adess. A vu in piazza, püssé in là, e ve fu vedè el Dom chì de dré, vedì el purtun, cunt i sò bei leun de preia, vün e dü. E adess, adasi adasi, püssé inanz, inscì vidarì el Dom in tüta la sua belezza. E a mi me pias Lod, l'è propi una bella cità, l'è la terza volta che vegni in tüta la mia vita e gh'u de dì che la me lassa semper cunt una bella impression. Anca püssé de Mantua che u vedü ier, gh'u de dì che Lod la me pias püssé. Vedì, de dré el Dom, cunt el sò campanin, che in realtà l'è un po' un campanun, adess ve fu vedè un po' la piazza. E chì de dré a gh'è amò el Dom. Sunt andà in bicicleta, ve disevi, sunt partì de Milan stamatina, ma gh'u de dì un po' tardi e sunt andà anca adasi perché vurevi minga andà de pressa, anca perché incö l'è venerdì, donca vurevi minga fà la gara. E sunt andà adasi, sunt passà in de la campagna, u vardà un po' i paesitt, u vardà, sunt passà de Merignan, sunt passà de Vissö, Vizzolo per la bici, sunt passà de Surdi, Sordio, e de Tavassan, Tavazzano. E de lì pö sun rivà chì a Lod, u passà el canal de la Müscia e u vedü el Lamber e adess, adasi, ciapi sü la bicicleta che l'u ligada chì in piazza e per turnà indré vu cunt el treno, vegni, rivi a Ruguré e de lì rivi a cà in bicicleta anca amò. L'era una roba, vegnì in bicicleta fin a Lod, che avevi mai fà, l'è no una stradona, una fadigascia che se mör, l'è una roba tranquilla, e mi l'u vurüda fà propi tranquil. E donca adess ve salüdi e bon Venerdì Sant e vedarem se la Pasqua la ne darà una quai oltra surpresa. E donca se vedum. Ciao!